Dame del piatti pos mia tratpir, angal giat dom bon ciaut do fone, saute iuva sul palantir. N bel bon domesdì a vo duc tlo dala Lia Mostra d'Ert, plu cunesciuda da vo duc cun l inuem de Circolo. Per me iel ncuei n plajëi pudëi prejenté n di particuler, n di speziel. Davia che chësta lia storica cumplësc la bela età de 100 ani. 100 ani, n cumplì di ani turont, per chël à propi l cunsëi dl Circolo ulù mëter su na grupa de lëur y lauré ora per chësta ucajion na publicazion. Na publicazion, n liber che conta de duta la polivalënza che ie unida dant, de duc i anedoc, de duc i lecorc de chësta lia che à veramënter dat na gran vivanda a nosta valeda. Ie me fide a dì che Urtijëi y Gherdëina ne fossa nia chël che i fossa sce ne ëssa nia dat chësta lia. 100 ani, savon che mëter su na lia ie do la rata saurì, l tleca valguni che à n medem nteres y mëter ju n statut, ma mantenì per 100 ani viva na lia, ti dé l fla, chël va mé sce dovia ie l ideal y la pascion de chëi che mët l'ana. Y iust ncuei uleron pa fé tres chël, y tlo toli l'ucajion per saludé nce Fabio Perathoner y duta la grupa de lëur che ie ncuei tlo cun me, y ëi ie nia mé stai promotëures, ma danter ëi ie nce stai chëi che à scrit articuli, che ie jic a nrescì, y ëi sarà chëi che nes acumpanierà ncuei te chësta sort de viac virtuel per udëi var per var cie pa stat che à caraterisà l Circolo. Sci, l Circolo, àn dit truep, àn audì truep. L Circolo, n pue' la coa di rebiei, l Circolo, i anticonformisć per definizion. Ma dantaldut ie stat l Circolo na lia che à for cialà, y chësc for inò, de abracé uni forma de cultura te si eterogeneità. L Circolo ie jit dala scultura ala pitura, dala leteratura ala mujiga, dal teater nchina ala performance, nchina ala degustazions. Sambën si persunajes, chëi che à purtà pea la scumenciadives, ie stai per la majera pert persunajes che ova zeche da dì, che n pue' sciche la persona dla preistoria a Lascaux y Altamira ulova lascé n sëni, ulova dì: nëus on na minonga, nëus on na minonga sterscia, na minonga che ne jiva nia for a cuer a chëi che povester fajova pert dl establishment. Chëi dl Circolo fova chëi che ulova datrai scuvrì auriteies povester ncompres, auriteies che la massa ne ulova nia spartì. Coche ëis udù iel da mat rie a cunté la storia dl Circolo, y per chël s'ons judà cun chësc liber y dantaldut cun i lecorc de chëi che à pudù viver pea ativamënter chisc ani. Y sce posse mé junté pro, l ie nteressant canche te rejones cun chëi che à vivù chisc ani tl Circolo, pona iel for n pue' na sort de ncrescedum te si usc y i uedli ti luj a Jacques. Coche valguni dij, l Circolo ie stat per truepes na segonda cësa. Povester propi dantaldut te chëi ani ulache la familia ova mo truep mutons, ulache a cësa ne oven nia la puscibltà d'avëi chëla spersa de lidëza per pudëi se esprimer. L Circolo fova na sort de refugium, l fova na sort de coa, ulache n pudova unì, se lascé ora n pue' l mat, dijons l ënghe, y ulache n pudova dantaldut sperimenté y fé ert. Ma sambën te dut chësc l'idea de n liber, chël ie mé mesun sce n se sënta dovia, sce n lëura ora n cunzet, propi per schivé che n vede daldò a fé dut n mescedoz zënza fil cueciun. Y rujenan de fil cueciun, l ie n fil cueciun che é abadà pudan cuché ite bele te chësc liber: l Circolo à for abù la forza de se renuvé. L ne ie nia mé stat mumënc biei, mumënc saurì. L Circolo à vivù de auc y basc. Ma ala fin ie propi stat chësc sentimënt de lidëza, de individualità y de sperimentazion che l à fat sté for inò n vita. Idea nasciuda dantaldut te na grupa de lëur che à udù a cë Gretl Senoner, che saludon, che on tlo ncuei cun nëus. Y Gretl, povester na prima dumanda a ti: canche n à tlo bën dan i uedli l'idea de fé n tel gran proiet, n tel liber, ulache n muessa mëter verda de nia se desmincé de zachei, de nia se desmincé de n anedot. Co ti van pa permez y co fovel pa per te a mëter mpe chësc prim proiet tlo? Canche son unida damandeda per judé, dé na man a mëter mpe chësc liber, scrì chësc liber, pona é, rati, riesc dit de sci, ajache son for stata tan apasciuneda. Nce sce mi ani dl Circolo jiva zeruch n grumiscim de ani, ma ie ti son for stata daujin al Circolo y for abù la pascion, son stata na afezioneda dl Circolo, y mi nteres y la dezijion de acumpanië chësc lëur, chëla ie nsci stata tlo. Cun l tëmp, bel plan, me é rendù cont te cie che me lascé ite tlo, ajache me é rendù cont: ma 100 ani de tan na gran storia, cun tan de ntraunides, cun tan de manifestazions, cun tan de jënt, ma co fajons'a a mëter ite chësc te n liber? Y pona, per fertuna, sambën l ie stat de bujën, à l Circolo metù su na grupa de lëur. Y cun chësta grupa de lëur ons scumencià a se ancunté, y chësc fova l'ansciuda dl ann passà, dl 2019. Y se on ancuntà plu iedesc mandrë per lauré ora n cunzet. Y ajache la puscibelteies y la prupostes fova tantes, ons abù giut a vester a una, a abiné na idea y na soluzion per co l mëter ju, l liber. Y chël ie stat nscila, a mi dantaldut me stajovel a cuer che l deventëssa n liber de storia fat de stories. Ajache l ie dut stories de persones in fondo, y stories danterite dassënn nteressantes, y stories d'uni sort, de plu de beles y de manco de beles, y de prutestes y de cuntestazions y de bela manifestazions. Ma nëus on dit, chësta ie una na pert, y iló cialons de tenì n pue' de cronologia, nce acioche l letëur y i letëures se ntope, ajache 100 ani ie veramënter n grum, y tlo messons l spartì su, l liber, y l on spartì su te na cronologia di prim 50 ani, ulache l fova rie abiné mo testemonesc vives, dal vif, y pona i proscimi 50 ani, ulache l on spartì su te 10 ani, 10 ani, 10 ani for inò. Ulache, sce i prim 50 ani nes à tëut ju chël pëis la storica che nëus cunescion, Elfriede Perathoner, pona se ons nëus, la grupa de lëur, tëut dant i proscimi, i autri 50 ani, se i spartian su, coche dit, te for inò 10 ani. Ma ajache cun chël ne fans nia boni de curì dut, y ajache l fova cërta tematiches che se trajova tres duc, dijëssi belau, duc i 100 ani, o almanco duc i ultimi 50 ani, ons mo laurà ora tematiches spezieles, y chëles ancontun sën tl liber, for inò liedes ite, danterite, danter la cronologia. Y chësta tematiches spezieles ie per ejëmpl la bibliotech, che à abù na grandiscima funzion, o, dijëssi, i viages che ie unic urganisei, oder la defendura dl ambient, che ie stata una de gran mpurtanza, oder la mujiga, for inò metuda a jì, o la performance, o de plu de tel tematiches. Y chëstes, adum cun la cronologia scrita da uniun, y iló uniun cun nce si maniera y si carateristica de scrì, à purtà pro, rati, a n liber dassënn nteressant, dassënn vario, defrënt, cun n grumiscim de aspec. Purempò muessi dì che on mé pudù tuché na minima pert de dut cie che ie stat chëi ani, ajache fossa da n fé mo 10 de tei libri per pudëi povester cunté n pue' cie che ie unì fat. Atività drët rica. Coeditëur ie stat l Istitut Ladin Micurá de Rü. Nëus on tlo n si reprejentanza, dandadut de gra sambën da pert dl Circolo de chësc sustëni, nëus on tlo n reprejentanza Leander Moroder. Tu ies stat atif tl Circolo, ies stat nce coche persona for na persona che à dit chël che la pensova y che ie datrai jit, dijon, contra i pudëies stersc, sce n po dì nscila, ti ani, dijon, ulache l fova n pue' plu dandadut la sensibilisazion de viers dl ambient. Dandadut na dumanda: co vëijes'a tu l'mpurtanza de mantenì duta chësta ntraunides, che Gretl à bel dit, n fossa mo n grumon, ma de les tenì fërmes te n liber che devënta pona n testimone de chël che ie stat propi chësta atività? Ma coche tu dijes, canche l ie 100 ani, po, es pu bel dit, i prim 50 ani iel bel stat rie abiné de tei che se recorda mo. Sambën, ja, da 100 ani iela nscila. Ma nce sce te ves mé zeruch 20 o 30 o 40 ani, canche nce ie fove tlo pro, po iel nce bel, po chëi che fova ie nce bel vedli, no? Y perchël iel ëura, ëuriscima de fé n tel liber. Ajache la ie nscila, ie é permò cucà ite propi mé n menut, ajache l on giapà dan curt tëmp tla man, y purempò iel tan n grum de robes che te vën, te mucia, te va su tel lums, tel pitli lecorc, y dij: ah ja, chësc, chël, chël auter. De chël tëmp ulache, per dì, fova l pra, y po l rest, y jì a pas pea, fajan pea o nia fajan pea, o audian tl luech o tla valeda, ajache dije nia mé tl luech, ajache l Circolo à na fazion che va sëura Urtijëi ora, va sëura la valeda ora, monce a livel de Südtirol pënsi che l à n cër pëis. De gra, Leander. Ie dijësse che l ie unì l mumënt de scumencé propi nosc viac virtuel, jan tres chësta tapes, sce n pò les tlamé nscila, de chësta epoches storiches che à caraterisà chësta atività scialdi, scialdi rica dl Circolo. La prima pert, sambën, i scumenciamënc, dai 25 de auril dl 1920, canche dut ova metù man, sambën mo cun n auter inuem, l inuem fova ntlëuta l Ausstellungsverein, n bujën ntlëuta de valgun jëuni, dijon daniëura, de ulëi abiné na si ndependënza dai ferlëigri. Ma de chësc ve conterà l'autora y storica Elfriede Perathoner, che ncuei purtruep ne ie nia tlo, che se à cruzià di prim 50 ani fin ala fin di ani 60 y che à nce ntervistà Carlo Mussner, che ie stat presidënt te chi ani, pona presidënt dl Circolo. Ie passe la parola a Elfriede, prëibel. No, per mi prima pert, dal 1920 nchin ala fin di ani 60, me é cialà tres duc i protocoi dl Circolo. Nteressant fo propi che gran pert di protocoi fo mo tlo. Ie me é cialà tres y muessi dì che me sà pu drët nteressant nrescì la storia propi de co che l à scumencià l Circolo, dijon mé, cie fo pa l Circolo dl 1920. Ntlëuta ovel inuem Ausstellungsverein, y muessi dì che do la Prima Viera mundiela se à moleri y scultëures metù adum te chësta lia, chësta lia che ova inuem Ausstellungsverein, y ëi se à metù adum propi per mustré lëures, per fé na mostra. La mostra ai po fat lassù tla scola elementera, che savon che ntlëuta fo ulache ie śën la bibliotech. Y ilo restova la mostra di lëures davierta propi dut l d'instà. L fin de chësta mostra fo propi de ulëi vënder lëures. Dijon mé, ëi à metù su chësta lia per vënder i lëures ndependentemënter dai ferlëigri. Ëi ulova fé retlam, ëi ulova sambën vënder si lëures fajan, metan su si priejes, leprò avëi nce na cërta lidëza, per udëi nce cie fej pa i autri scultëures tla berstot, savon che ntlëuta la berstot fo bën stluta, nce ëi avëi la puscibltà de jì a cialé, dijon mé, cie fej la cuncurënza. Y l ie stat propi te chi ani 20, muessi dì, cialan i protocoi udon che i metova ora 200 lëures, passa 200 lëures, y mec de chi lëures univa vendui, percie dijon mé che i laurova drët bën, y lëura vendovi lëures ai turisć che univa tlo tla valeda d'instà. Dijon mé che l ie stat, coche dit, bon ani. Ala fin di ani 20, coche savon, fo la gran crisa economica mundiela y ilo vendovi po puech y nia, ma dijon mé che l spirit de chësta lia jiva inant, ëi à for renuvà, praktisch uni ann fajovi na mostra, propi nteressant, ma dijon mé te chi ani dla crisa vendovi po propi a mé mez l priesc. Coche dit, l spirit inovatif jiva inant y ëi à ulù pona, ëi à te chi ani 30, savon che fo i ani dl fascism, ëi à po fat la cësa, l Circolo da śën, la cësa che ntlëuta ova inuem Casa dell'Artigianato ai fat su tl 1939. Ntlëuta fo l podestà Arturo Tanesini y ël, dijon mé, sota si iniziativa y cun, dijon mé, la culaburazion di cumëmbri, dijon mé che i à metù su chësta cësa tlo. De chësta udon nce tl liber na bela fotografia, propi ulache n vëij la cësa coche la fo tl 1939, la Casa dell'Artigianato. Coche dit, ëi à uni ann metù a jì na mostra, uni ann d'instà. Daldò, canche fo la cësa, po ovi na sënta y fajovi tlo la mostra, ora che l 44 y 45, savon che ilo fo la Segonda Viera mundiela, te chëi doi ani ai nia fat na mostra, ma scenó ai for fat mostres. Nteressant fo però che l ie unì su n grandiscimo dilema, for stat, scumencià dal 26 inca: ce sogec pudons'a mëter ora? Y i metova ora mé ert sacra, ma canche pona ai scumencià a mëter ora nce ert profana, che i metova nce ora, dijon mé, ac, ëiles desnudes, po fo bën snel tlo, dijon mé, la dlieja y nia mé, nce i pluans, dijon, che cialova n iede nce ite tlo, y pona ai propi na giuria che criva ora i lëures, che fo, coche dije, bele scumencià l 26, ulache tl protocol liejon che l fo che à messù tò ora na muta cun n gorilla, ajache la fova massa profana. Dijon mé, chësc dilema se à trat inant. Interessant po ënghe che do la segonda viera fova tl cunsëi n grum de artisć, dijon mé, scultëures, moleri, ënghe jëuni, y chisc à po scumencià a ziplé nia mé plu tl lën, ma dijon mé ënghe te autri materiai, sciche gips, ceramica y mauta, y po ovi, dijon mé, purtà ite n pue' n vënt inovatif. For mo ert sacra, ma dijon mé, chilò ai po ënghe scumencià a dì: no, ma śën chësc ie massa modern. Y dijon mé, l ie stat po n cunflit interessant, che tl 47 pona ai fat doi mostres desfrëntes, coche dit, uni ann fajovi pu na mostra, no? Y chël ann ai fat doves desfrëntes, una mostra ai fat lassù tla scola elementera, chëla fova, dijon mé, chëla tradiziunela, y l'autra mostra ai fat tlo tla sënta dla Casa dell'artigianato, Circolo al didancuei, y chëla fova cun l'ert, dijon mé, n pue' plu moderna. Pona, dijon mé, chël à purtà n grandiscimo cunflit, ajache po la giuria à messù crì ora śën cie ie pa śën chiena, dijon nsci, y cie ie pa śën plu modern, y dijon mé, chilò à scumencià po ënghe cunflit, gran cunflit, che à purtà che i à mudà l inuem, al scumenciamënt al inuem Kreis der Kunst, Ausstellungsverein, coche dit, tl 1920 al inuem Ausstellungsverein. Y tl 47 ai mudà inuem, śën al inuem Kreis der Kunstschaffenden. Coche dit, mudà inuem propi ulache l ie unì ite la parola ert. Ma ënghe chësc basta nia, i à fins nueves, i à ënghe n program nuef. Cie ie pa po stat daldò? L ie stat ti ani 50 po che l cunsëi se à po dat la dimiscions, ajache l fova chësc cunflit tlo, y chëi che à dat la dimiscions po à metù su na grupa a sé, n'autra grupa, che fova po la grupa Ruscel, che fova, dijon mé, tlo se à destacà, dijon mé, scultëures, moleri, che ova na vijion possa vester plu davierta, che ova na, dijon mé, ënghe che ulova fé ert plu moderna, dijon nsci. Dal'autra pert ons for mo l Kreis der Kunstschaffenden, che lëura inant, che laurova inant, che mët ora for inò ert sacrela, ert sacra, y mët ora ert sacra. Y cie che ie mo da dì te chëi ani, che, dijon mé, l Kreis der Kunstschaffenden aber for plu à scumencià ënghe nia mé a fé chësta mostra d'instà, coche i à scumencià bele tl 1920, ma i à ënghe scumencià a nvië ite artisć oradecà a fé tlo mostres, i à scumencià a fé mostres culetives ënghe oradecà, i à scumencià a mëter su na bibliotech, savon che la bibliotech ai po metù ite tl 1961, i à scumencià a fé sëires, cunferënzes, a fé viajes culturei, dijon mé che la ie jita propi viers de na vita plu, dijon mé, na funzion plu culturela, che ne ova nia dant, coche dit, al scumenciamënt fovel pu tl 1920 chëi, ulache i vendova y à metù su na lia propi per vënder si lëures, y po udon coche se à mudà l tëmp, jì via propi a na lia culturela. Ma dausson nia desmincé che te chëi ani 60 ovi for inò metù ora lëures, dijon mé, chësta ert sacra ovi for inò metù ora for mo te chëi ani, y ënghe iló for inò l digan Friedrich Moroder che univa a dì: no, śën jëis massa inant, cialëde de abiné ite plu n'ert muralistica, pona on ënghe, sce nia, dijon mé che aldò di protocoi ënghe l ambolt ova dit che śën, sce fajëis inant nsci, ve tulerons i contribuc, ve dajons nia plu la sala. Ma ie rate de chisc ani, Carlo, ses segur da cunté miec, ajache tu foves pu presidënt chisc ani 60 y ses coche l fova chësc cunflit. Ie é sëurantëut chëi ani, sci, segur fovi bën bon jëun, na scì gran esperienza ne ovi nia, ma nen velia, però l'é mpo fata, ajache zachei messova l fé, no? Y tu es bën spiegà bën chisc cunflic, fova, y ie é tëut coche i fova, y nëus on messù bën dì bele la urità, nëus an doi stredes. Una fova l artejanat artistich, che ie n pue' chël che al didancuei oder chisc ultimi ani à sëurantëut l'Unika. N pue' chël, chëla ncëria ans nëus mi ani bën de messëi ressolver, no? De cialé che chësta ert de Gherdëina, dla Gherdëina, Nazarener Stil, che muessa se mudé ngali, no? Y infati chël fova bën, i soci che fova pa tifosi, sci, pruà, i à pa fat, i giatova nce premi canche fajan chësta mostres, y dal'autra pert fova chisc che lëura plu stersc cul absolut profan, che muessa lascé la lidëza, ajache a n artista dausses nia ti scrì dant cie che l muessa fé, cie che l muessa fé, che l sënt, y va bën bën. Y te es spiegà che i à pona se à bën tëut su na pert cun la grupa Ruscel, y tutto a posto, no? Però nëus on for rujenà, la lia tlo y l Ruscel, y cie ulovi pa mo dì? Sci, pona propi l dilema fova po la mostra culetiva, no? Dijon mé la coletiva, ulache duc purtova n grum de lëures, che univa juriert, na jury, che fova i professëures dla scola d'ert, oder fova i colleghi plu anziani, oder nscila, no? Bën jënt da pudëi, y pona univa l decan, che univa, po l'autoriteies univa nviedes per chësta giaurides, no? Chël fova normal. Y l decan, chësc ulova po unì domesdì, nfati, ti cialé mo dant, y pona na raida, fundamënt, y chëi, y cioè nfati, chësta va nia, che l me ti dirà al ambolt y che n dassa pa nia unì ala giaurida, y sta nscila, y ie é pruvà l calmé ju n pue, y te la bones, y ngali me fove n pue nervëus, ajache l ova tlo trat ncà duta la mostra, atmosfera. Y pona, no, comunque ngali ti é mefun dit: Scusede, seniëur decan, vo cumandëis lassù te vosc tempio y tlo cumanda deguni, tlo fajons nëus cie che minon de fé drët. Nscila fovela stata, no, ie l ove po acumpanià via per la porta y dit: Prëibel sën metëis mei plu ite n pe. Nfati fove stat n pue frech, ma ie fove incazzà ngali, no? Y pona, no, l ie bon per me, y ie, me fovel stat bon, y la lia à pudù lauré inant, cun l chemun sons for unic ora n bones, no? Chël muessi bën dì bela urità. Cun l chemun, ëi se ova manacià dant y do, mo duc chëi che ie unic do, però la facenda che tu es damandà, chëla ie stata n pue nscila, no? Y weiter cul Verein n pez, la lia, y la ie pa bën jita. L'ert sacra, chëla s'à pa n pue, chëla ie automatisch smendrida, no? L nteres per chël, no? Ma l ie pa for mo arte sacra, ve é ja dit ncuei mo da duman, la cripl che ie su sun plaza de Stetteneck, no? Chël ie for arte sacra moderna, no? Y dala paroles de Carlo Mussner audiven ora chësta vëta anticonformista propi de chëi ani tl Circolo. Ma ntant lecurdon che son ala fin di ani 60, y sun dut l mond, y dantaldut te Europa, che l vën a se tizé propi chësta ulentà de protesta, l vën ala lum i muvimënc di studënc, l semea che te duta Europa se muev zeche. L se muev dantaldut chësta idea de liedëza, chësta idea de nia azeté plu dut dal aut ju. N rejona sambën tlo dl 68, na data che ie deventeda iconica per la storia dl mond y che à purtà dantaldut emanzipazion, ma nce ardimënt de dì la minonga zënza messëi damandé nia a deguni. Gretl, tu foves ntlëuta tl cunsëi y foves propi pert, foves n'autora ativa tlo ntan chisc ani dl Circolo, che à nce, dijon, cherdà adalerch n grumon de jëuni de Gherdëina che jiva ntlëuta bele a studië, y on abù nce persunajes che cunescion mo aldidancuei, te n cërtl, sciche n Egon Rusina o Franz Schrott, propi che s'à fat n inuem per si carater bëndebò sterch y, dijon, nce per nia se temëi da chëi che ulova dì cie che ie drët y cie che ie fauz. Gretl, possen pa rujené de n 68 tlo te Gherdëina o plu avisa tl Circolo? Ie rate bën che n po rujené de n 68 nce tlo te Gherdëina. Nce sce te na maniera mëndra, n mond plu pitl tlo da nëus, ma chël vënt de inuvazion y de cuntestazion y de protesta y de bujën de liedëza y dantaldut de bujën de democratisazion dla istituzions, chël jiva n pue, y chël àn sentì dassënn tlo te Gherdëina y, dijëssi, n particuler tlo te Urtijëi, y chël ei nce cialà tl liber de purté daujin ala jënt, cie che l 68 y pona i ani 70 ie stac tlo da nëus. Ie pënse, ie son ruveda ite tl Circolo dan l 68, ie jive mo tla scola auta, y pona cun, dijon mé, la pitla revoluzion che ie stata tl Circolo, canche i studënc ie unic dala universiteies y dal'academies cun chësta nueva idees, y ne ova inió na sënta, inió na luegia, y semiova che n fova inió durei y ne savova ulà se dé ora cun chësta si ueia de nuvità y de esprescion, chësc chël che ëi sentiva y chël che ëi se ova tëut pea dala zità, canche la zità savon che ie for n viere sul mond, y dantaldut de chëi ani ulache l fova ocupazions d'universiteies y nscila. Cun chësc univi n pue tlo, ma tlo fova na situazion particulera. Y tres testemunianzes, y nce n pue che l é vivù, n pue che l é pona nce cialà de l repurté tl liber, cie che chël fova tlo da nëus, chësc 68, ma dantaldut l fat che chisc jëuni se ova tëut l Circolo te na maniera dl dut democratica, ëi se ova lascià lité ite, na gran maiuranza, y pona ovi abù la maiuranza dl cunsëi da si pert, y pona se ovela bën mudà bëndebò dassënn, dijëssi, cie che ëi fajova, y l'atività fova nia mé plu de scultura o de pitura, ma la fova culturela, dijëssi, a 360 gradi, duta la formes de cultura, dut l nuef che fova ntlëuta, univel cialà te na pitla maniera, o dl purté ite o adiritura dl fé nstës, for n pue' cun chësta sëur de prutesta y de provocazion, ajache n ulova descedé su te la jënt la cunsapevolëza de chësta impusizion da dedora, che fova dassënn ntoleranta ntlëuta, chësta impusizion politica, ma chësta impusizion fova tla dlieja y tla scola y tla familia, y contra chël se parovan dassënn. Y ie dije scì, l ie stat pona cërta vares che ie veramënter stai ënghe de gran, che à fat gran fazion, dije scì, y tlo ons abù, dijon mé, la mostra dl Südtirol Stanzett, chëla fova na mostra, qualchedun ova dit la mostra contra i scizeri, ma l fova na mostra n pue' contra la tradizions n pue' reazioneres ënghe, no? Ie me lecorde che l fova fën via per fonz, l fova na tel massaria da paur, ma n ova nia zeche contra chëi valores, n ova zeche contra chësta forma reazionera. Y chësc ne àn nia supurtà, pona iel unì lëtres y lamenteles y unii adalerch i carabinieri y la delegazion de chemun, y à dit: chësc sarëis, y ve saron monce la sënta tlo. Y po. Y l muessen dì, iló iel stat Edgar, chël che à fat da tramite, da ciancerca, che n dij tlo, cun l chemun, y ël ie stat bon n pue' de la outé de viers de jan ite n pue' n cumpromis, ënghe chël muessen ënghe dì, ulache nia duc fova a una, ma de pudëi se tenì i selfs tlo y la sënta. Y l ie stat, cun tel robes purtoven però ënghe ite cunflic internamënter tl Circolo. Ie me lecorde suvënz pra sentedes, sentedes dassënn cunflitueles, ulache jënt smardlova la porta, se n jiva ora, sautova sun mëisa per dì la sia, y la jiva pa bën, fova pa ganz nteressant datrai iló. Ma ie ulësse mo jì de reviers al prim ann, bel per dì la nuviteies che i jëuni purtova ite ntlëuta, chël fova la mostra sperimentela de cibernetica, l Mamalek, che fova unida fata da n pitl grup de jëuni che univa dala università y dala academia. La mostra Mamalek. Udon sën Leander, che nes conta plu avisa de chësta mostra. Mamalek, fan de cater: Manfred, Markus, Egon, ie, chël fossa Manfred Mureda, Markus Schenk, Leander Piazza, Egon Rusina. Nëus son unic ora dala scola d'ert d'Urtijëi, fan po jic a Firenze a fé l magistero d'ert, Markus fajova l'academia. Y iló ons fat pea i ani 68, l famoso 68, te chësta zità fovel bëndebò da vivanda. Y iló ons mefun udù che l fossa ënghe te Gherdëina da fé n pue' velch de nuef y rumpì n pue' la tradizion da dant, y canche son unic su inò de reviers a cësa, pona ons scumencià a lauré sun zeche che ova da fé cun lum, cun mujiga, cun culëur, y nia plu cun scultura, pitura o la tecniches tradiziuneles, no? Y po ons metù adum na mostra te chësta palestra scura, la fova mo majera che sën, la fova mo duta la bibliotech pro, on stlut i vieresc, metù gran cultrines fosces, ulache n jiva ite, y on spartì su chësta sala te plu majons, pudëssen dì, y do chësta brëies, scì, udoven n pue', ulache pudëssa jì chësta lum che lunova ora, chësta mascins che se muvova, chedri de lum, y fajan projektieren dias, Manfred ova n film ënghe, y po fovel chësta mujiga che on fat adum cun Wolfgang Moroder Rusina y cun Siegfried Moroder de Filipina, y ora savan Punaut cun chësc njinieres, ons tëut adum n doi ëura de mujiga sun vëta de gran forza ënghe, y lascian jì chësta roba adaut, dassënn adaut, chël ti dajova danz n'atmosfera a chësta mostra, roba n zeche de stramp, che cërc se nfidova belau nia jì ite, autri se temova belau laite. Y bela ie, l'à abù na gran fazion, che bën on arjont n pue' chël che ulan, y son ënghe stai critichei dassënn da trueps che ne savova nia co tò chësta roba, i dijova pu, cie ie pa chësc sën? Ie pa chësc Kunst, dijon, ie pa chësc śën Kunst, che ne fova nia nosta ntenzion, ma dato che la ne fova no da vënder no nia, no, nosta ntenzion fova dut n'autra, y chël ie stat povester l plu nteressant de duta la facenda. Ie for inò nteressant, canche n platernea tres chësc liber, che n abina for inò paralelisms nce cun nosc tëmps. Y n vëij che chëi fova ani, da una na pert ulache l Circolo, dlongia la funzion culturela, ova nce na funzion bën mo sterscia tl ciamp soziopolitich. Ma coche on bele audì ora n pue' da Leander Piazza, fovel nce i ani dla sperimentazion, ne dausson nia se desmincé che chëi ani nce tl ciamp dl kino iel n grumon de regisseurs sperimentei che porta, dijon, ti kinos de dut l mond films n pue' autramënter. Y dal'autra pert ons iló dantaldut la grupa che se dà ju cun formes, me per dì, sciche la performances. Egon Rusina fova, dijon, un de chëi che n ova for una plu dl diaul, per adurvé n juech dla paroles, y che fova for tlo per purvé ora zeche da nuef. L Egon, me per dì, ova l di de San Miculau metù a jì la performance sun i malans, y ël nes cunterà ca śën de si testemunianza. Egon, prëibel. Ma sambën per nëus y dantaldut per me fova la performance n mesun de espression per pudëi dì chël che n uel dì ti confronc dla sozietà y dla politica, naturalmënter, y chël fova ti ani 70 dassënn important, y perchël fova nia mé la pitura y l artejanat per nëus de gran importanza, ma dantaldut chësta performance, chësta nueva azion che per Südtirol fova zënzauter zeche de nuef, l fova na forma de revoluzion culturela anche, no? Y tl prim fajans plutosc per fé mé da mat, no? Y anche, dijon, chësta mostra, chësta performance, muessi dì mostra performance dl malan, chëla fova anche interessanta, la fova nia tan sozialpolitisch kritisch, ma fova important che iló ons cialà de cumbiné i dessënies, la pitures cun la instalazion y la performance, no? Nëus fan de trëi iló, y muessi dì che l fova, anche sce l fova nia tan cun n, dovia n Hintergrund tan sozialpolitico, ma l fova na nueva manifestazion de espression. Praticamënter ulan n pue' mustré la pert negativa de chësc mond tres l malan, l fova nce genau n chël di di malans, no? Ai 5 de dezëmber dl 1980. Y pona daldò fajans mo scialdi autra manifestazions de performance, y chëles fova po for plu kritisch, for plu y plu sozialpolitisch kritisch. Chësta testemunianza y truepa d'autres pudëis pona daldò liejer mo plu avisa sambën tl liber, ulache abineron n grumon de anedoc ora de chëi ani veramënter de fuech. Passon śën via al proscimo dejené, che fova i ani 80. I ani 80 ie de cërta vieres for mo stac ani bën mo busienc, penson l fova i ani dl Brunsin, l fova i ani ulache sambën duta la grupa ova mo n grandiscimo carisma y na grandiscima personalità tl esprimer si minonghes. Ma zeche ie unì sëuraprò te chëi ani, y rujnerei de chësc propi cun Sofia Stuflesser, che à curà chëi ani, l ie stat ani ulache l ie unì mo n elemënt leprò, y chël fova povester, l Circolo à iust te chëi ani ciapà ite mo na conotazion plu soziela, l sarà i ani dla scunanza dl ambient, l sarà i ani ulache per l prim iede vën nce arzicà tematiches, me per dì, sciche chëla dla emanzipazion dl'ëiles. Sofia, tu te es dat ju avisa cun chëi ani, i ani 80, co iela pa tlo jita, co se à pa l Circolo svilupà te n aspet, dijon, che abraciova n pue' plu nce la tematica soziela? Ti ani 80 iel unì metù a jì propi truepa manifestazions, nia mé tl ciamp dl'ert figurativa, ma nce te d'autri ciamps culturei, teater, leteratura y nsci inant, y cie che a mi me savova nteressant fova propi a udëi che l univa nce sensibilisà per problematiches nternaziuneles, sozieles o politiches, l ie unì metù a jì tlo ti ani 80 scumenciadives, per ejëmpl n cont di dërc dla jënt o n cont dla viulënza te duta si sfumadures o n cont dla vieres, no, sun l mond. Y fajoven nce unì adalerch relatëures, per ejëmpl de Amnesty International y nsci inant, no, propi per ti fé giaurì i uedli ala jënt de Gherdëina per chël che suzed sul mond. Sëuraprò cialoven ënghe for de nvië artisć da oradecà, nscila iel per ejëmpl monce unì a se l dé na mostra cun artisć dla DDR, y chël fova propi zeche ora dl solit, no, te chëi ani. Sëuraprò cialoven ënghe de sensibilisé, de azeté uni persona nscila coche la ie, fajan per ejëmpl danter l auter doi mostres cun jënt andicapeda, n cunlaurazion cun la Locia. Daujin a chësta sensibilisazion per tematiches sozieles y politiches fovel nce scumenciadives per la scunanza y defendura dl ambient, te chëi ani fovel uni ann na ena ecologica, ulache n cialova de ti cumëter y ti mëter a cuer ala jënt de no adurvé massa plastica, nsoma mefun la problematiches che ie for mo atueles al didancuei. Y tres l Circolo ie nce nasciudes scumenciadives per la defendura dl ambient, SOS Saslonch per ejëmpl, per la defendura di Plans de Cunfin, y da chësta scumenciadiva se à pona svilupà inant SOS Dolomites, n muvimënt interladin per la scunanza dla Dolomites. Y duc chisc valores cialoven nce de ti dé inant ai jëuni, propi te chëi ani se ova l presidënt Helmut Moroder mpenià che l vënie giaurì n zënter di jëuni tlo tl Circolo, y perchël cialoven de ti mëter daujin chisc valores nce ala generazion jëuna. Te chël local di jëuni pudoven nce mustré films, l fova propi ti ani 80 unì a se l dé, degra al presidënt Helmut Moroder, l filmclub, y nce tlo univel sensibilisà n cër viers, per ejëmpl cun films che tratova dl'emanzipazion y i dërc dl'ëiles. Y n highlight de chëi ani fova la mostra de Schloss Prösels l ann 83, y de chël nes cunterà plu avisa Carla Comploj, che fova presidënta dl 82 y 83. L presidënt dl consorzio dl ciastel Prösels à tëut su cuntat cun nëus, ajache i fova tl lëur de stlù ju i lëures che i à fat per restruturé l ciastel, y ëi ulova per la giaurida fé na mostra. Y ëi ie unic cun la dumanda de mëter ora lëures d'artisć de Gherdëina, sibe tl ciastel che ënghe tl parch. Canche chësta dumanda ie unida, po ons tl prim mumënt n pue' abù dificultà per capì chi che pudëssa mëter ora, ma pona ons tëut la dezijion de tò artisć jëuni, y artisć che à n pue' na si ricerca ti lëures che i fej. On cherdà adum duc, y pona à uniun n pue' purtà dant cie che l ulëssa purté, y pona dan la giaurida ie po chisc lëures stac purtei ora. On metù la cundizion che i lëures vën azetei nsci coche i ie, y che canche i vën purtei ora vëni nia zensiert. Y chësta richiesta ie stata azeteda. La ie però unida autramënter, canche i lëures ie stac metui ora, ie tosc do ruvà n telegram da pert dl presidënt, eben dl consorzio, che se à damandà de tò demez 13 lëures. Ajache l dijova che i fova massa provocanc, y ëi ne pudova nia garantì che l ti suzed nia zeche a chisc lëures. On bën bon riesc pona respundù dijan che i artisć va ora a cialé sui lëures, però canche i ie po ruvei ora, po fova bele 13 lëures stac tëuc demez y n valguni ie stac desdruc. Y fova te n ciulé. I artisć se à po parà, adum ons pona fat na cunferënza stampa, y te chësta cunferënza stampa ie po unida Lilli Gruber coche giornalista, che à po tëut su y à fat dainora na belissima trasmiscion. La cunseguënza de chësc ie po stat che l ann do sons inò stac cuntatei y che l ie stat a Terlan, che i ulova giaurì na cësa, ie rate l fova la cësa de cultura, sce me recorde bën, y iló ulovi inò che nosc artisć metëssa ora. Sce n messëssa fé n riassunt de chisc ani 80, po vëijen che dlongia l spirt rebel y anticonformistich fovel mo zeche che à caraterisà chisc ani. L univa fat y metù a jì n grumon de scumenciadives. Dlongia la cualità fovel propi nce, y tlo povester propi degra nce al'ëiles che sburdlova n pue' do, una de chëstes audirons n tosc, sarà Lidia Bernardi, l univa fat n grumon de manifestazions. Lidia Bernardi nes conta te si liber, un n ann ti ani 80 iel unì metù a jì 125 manifestazions mé te un n ann. Śën audion n pue' cie che ëila nes conta de chëi ani, ulache la ie stata, danter l'auter, nce presidënta dl Circolo. Ie sé che te n ann ons fat n grumon de manifestazions, che fova 22 mostres, y po fovel pa mo autres, ie rate che son bele ruvei su sun 50 manifestazions, ajache on fat chësta manifestazions cun jënt da oradecà, cun jënt da dut Südtirol, y na cossa drët nteressanta che fova bela, che la ie stata de setëmber, iló ons fat na mostra al'ena, on fat na mostra tla prima, segonda, terza y cuarta ena, for cun n auter artist, chël ie stat n drë lëur, ma nëus fan mefun iló dut l mëns tlo tl Circolo. Y n'autra manifestazion te chël ann ie stat l Theaterfestival, che ie stat bel, ajache iló fovel nce unì jënt da dlonch caprò a fé sun plaza, praticamënter nëus dijan Theaterfestival, ma l fova nce cunzerc, sciche la Banda Osiris o la Jazz Gitti, y pona do l cunzert univel for n pue' cujinà, ajache la cësa tlo fova nosta, y nëus pudan te cësa fé cie che ulan, nëus an la sala dla mostres, po ans na bibliotech, y pona fovel mo su sot tët, ulache l fova nce tei mutons che fajova servisc zivil, ulache l fova n periodo, ulache l fova trëi che laurova a tëmp plën tl Circolo. A dì de chëi tëmps, de chëi ani iló fans nëus praticamënter plu tlo tl Circolo o via Janes che a cësa. Y chël ie stat da me ora un di plu biei periodi, do l studio y dan che me é maridà, dì propi danterite, y chël ie stat n bellissimo periodo de mi vita. Cun i ani 80 fina propi n'era storica dl Circolo. Duta la generazion ntëur a Franz Schrott, Gregor Prugger, Manfred Mureda, Wilfried Senoner, Egon Rusina y nsci inant lascia bel plan l post a na generazion nueva. Passon ai ani 90 perchël. I ani 90 à abù nce si carateristiches, nce si peculiarità, nce si debujën de se renuvé. De chësta era, de chisc 10 ani, se à cruzià Medea Moroder, che saludon, che ie ncuei purtruep nia tlo cun nëus, y Christine Runggaldier, che ie tlo senteda a mi man ciancia. Christine, me savova de liejer, platernan tres l liber, che ti ani 90 se calmea n pue' la situazion. N à nia plu tan l bujën de messëi scandalisé, de messëi provoché. L Circolo devënta inò plu che auter, sci, na lia, ulache n se anconta, ulache l vën fat manifestazions cultureles, ma ulache n sënt nia plu tan l bujën de jì a crì povester la cunfrontazion. Y mo, per l ultimo, udron che i ani 90, per n pue', ne fova nia mé duc positifs, l ie nce tlo stat dificulteies, dificulteies cuncretes, sambën liedes pona plu tert al'infrastrutura. Christine, cie te ie pa sautà tl uedl tl jì a nrescì de chëi ani 90 dl Circolo? Sci, coche tu es dit, la situazion se à n mumënt mudà, l ie zapà ite persones nueves tl Circolo, l ie unì ora problematiches nueves, y muesse bën dì che n sentiva povester manco l debujën de messëi se paré, y perchël pudoven se dé ju deplù cun l program y fé inant n grumon de manifestazions, la mostra savon che ie for l aspet zentrel de chisc ani, y ntant ova l Circolo propi nce davanià for plu y plu, l ova n cër pëis nce te dut l Südtirol, muessen dì, y perchël mostres nen iel unì fat n grumon, ma nce truepa d'autra manifestazions, penson al Festival dl Teater, che à bele scumencià n pue' dan i ani 90, ma che se à pona trat tres nchin ti prims ani 90, y mé per dì l bal dla mascres, y tlo muessen eben taché ite l aspet di debic che ie unic ora, che te chëi ani se àn rendù cont che l fova debic, y n messova cialé de abiné na soluzion, soluzions for criatives tl Circolo, y perchël àn, mé per dì, de cërta mostres, na mostra de Egon Rusina, iló àn tëut ca na pert de chël che n à vendù per nvestì, fajan su l mplant de lumes nueves, che fova scialdi de bujën, oder n à fat asta de opres, vendù opres al incant, coche n dij per ladin, y nce iló che l fova na manifestazion nteressanta, ulache l univa dit, jon ma tl Circolo a udëi cie che suzed inò n iede. Y l univa do ca n mumënt i problems per la sënta, che pona nce diron plu inant, che l fova da derturé n mumënt, y, insomma, plu che l tëmp passova, plu che n udova ora che l fossa stat de bujën de fé zeche te chësc viers. Y un di presidënc de chisc ani che à cuntribuì scialdi ala lia, y à nce purtà ite na cërta inuvazion, ajache l à studià tl ciamp dla grafica, ie Alfons Demetz, y ël nes cunterà n mumënt nia mé dan, ntlëuta, ma sën al inò abù da lëur per l Circolo, y ël s'à cruzià dla grafica de chësc liber y se spiegherà n mumënt l cunzet grafich che ie tlo dovia. Ie fove ti ani 90, fove cin ani tl Circolo, che fin ani 80, i prims di 90, ie son unì da Viena y iló fovi cin ani tl Circolo, de chëi cin ani fovi ënghe presidënt. Chël uel dì che é pudù fé n grumon de pitla robes, ie é fat a Viena la scola de grafica, y é pudù fé ënghe la grafica dl Circolo y purvà a ti mëter na corporate design, coche n dij, na grafica, na veste grafica al Circolo, no? Sën logisch, ani do, chisc ani do, che ie i 100 ani, é abù mé nstës l unëur de fé chësc liber per 100 ani. Me savova ganz bel a l fé, l fova n lëur bën bën rie ënghe, ajache ie cunësce duc, oder cunësce duc, perchël fovel n pue' plu rie, sce n cunësc nia la jënt iel n pue' plu saurì. Destotrotz iel deventà n bel lëur y é purvà a ti mëter ite la carateristica dl liber. Chël uel dì, l liber ie n pue' ncomper al scumenciamënt, sciche l Circolo, ma po do devëntel bëndebò mujel, dijon, ajache l prova a dé scialdi cuntenut, scialdi carater. Uel dì, é purvà a mëter tl liber l artejanat, chël uel dì, l ie na sovracopertina, na copertina, l liber ie da culëur, dedora, dedite, dessëura, dessot, cun n grumon de tecnica dl druch, no? La copertina, chël uel dì la sovracopertina, ie chësc tlo, ie n placat. Te chësc placat iel 100 fotos per 100 ani, uni foto à la pagina, y te chësta pagina posses jì tl liber, cialé la foto dl placat, tò ca l liber y crì ulache ie chësta foto y liejer na storia de chësta foto. L liber ie plën de anecdotes, plën de stories, plën de pitla stories, de gran stories, l ie damat spannend y perchël ulovi nce tla grafica rënder l liber tan vif sciche ie l Circolo. Uni pagina à zeche, nia una pagina che semea a l'autra, perchël canche n platernea per chësc liber vëijun pa bëndebò de bela roba. Sci, crëie che la jënt à bëndebò de legrëza dadedò sce i vëij chësc liber, ajache l ne n'ie nia n liber per 5 menuc, ma l liber dëssa duré i 100 ani che vën mo, perchël iel tëmp assé per se l cialé y liejer. Y muesse dì che son stat bëndebò cuntënt che l é pudù fé, me sà ganz bel y spere che ënghe ai autri ti sàl bel. Dal liber restons mo n mumënt ti ani 90. L Circolo à for cialà de se giaurì al mond. L Circolo ie for stat iló per se giamië ora minonghes y dantaldut per se giamië ora ti ciamps plu defrënc dl'ert. Y propi te chëi ani 90 fovel na grupa bën ativa che ulova nce mustré mostres de cualità. Mustré mostres che dassova avëi o giapé n bon inuem nce ora de la valeda. Na mostra che dassova fé unì adalerch n grumon de jënt y for inò se mëter n descuscion sé nstës ënghe. Danter chëla persones che fajova pert de chësta grupa fovel nce Walti Moroder, che nes conta n pue' si lecorc particuleres n referimënt a chisc ani 90. Ti ani 90 iel unì fat n grumoniscimo de mostres. Tl cunsëi fans valguni che menova dassënn, dantaldut ënghe la Lidia, y po ie é fat inant. Y te chëi ani fajans datrai 12 mostres al ann. Y l Circolo ie deventà n post, muesse dì, tlo te Südtirol, almanco un di posć plu d'mpurtanza per pudëi mëter ora, fova biei locai ënghe. Nsoma fovel truep da fé y da njenië ca, fé placac y dut cie, cossa ueste, rujené cun la zaites, nsci. Y po, ueste, fat n grum de bela mostres, de Hugo Vallazza y n grum Ma povester chël che me resterà de plu fova la seria de doi, na seria, uni ena fova na giaurida, che fova n grandiscimo lëur, ma uni ena fova n auter artist, y chël on trat tres per doi mënsc, y po ruvà ot artisć, da Walter Blaas, Fasoli, Elisabeth Weiss, sën ne sé nia bën chi, ma chël fova zeche propi speziel che son dat ant, uni ena fova na giaurida. Nteressant che fova nce che truepa jënt ruvova. Y dijësse l Circolo, coche é dit dant, l periodo iló fova na bona posizion tl Südtirol iló. Nscila finova via l milené, lascian lerch pona al milené nuef, ma l Circolo samën à tenì dur, ënghe sce l fova ani, po n pue de crisa, coche on bele audì dai tëmps de Carlo Mussner, abiné n presidënt ne fova nia for saurì. Y rujenan de presidënc iel zeche da dì, zeche che sauta tlo bën tl uedl, che uni presidënt à n pue plasmà l'ativiteies dl Circolo. Nscila fovel ti prim ani 2000 cun Patrick Obletter da Juaut coche presidënt dantaldut manifestazions de mujiga, cunzerc. L fova i ani dl Rock Festival y l fova i ani ulache l fova iust nasciuda una che ie deventeda po na grupa veramënter cunesciuda te Gherdëina sciche i Pëufla. Ma l fova dantaldut nce i ani ulache l Circolo fova n pue l zënter di jëuni, messon pensé che ntlëuta l sëul zënter di jëuni fova iló sot Calonia, y perchël ucajions per fé de pitla festes o parties nen fovel puecies. Chi che s'à cruzià de chisc ani ie l presidënt propi, Fabio, y rate propi arzicà che tu es fat chësc articul, ajache, o chësc capitul, ajache l fova po i ani ulache tu ala fin foves jëunn, tu es po ënghe vivù pea tlo chësta prima esperienza de jì a scuvrì bën l luech, ënghe da sëira, n pue nscila, y tu es propi ënghe vivù pea n pue chësta manifestazions, chisc cunzerc, che ntlëuta per te, che foves mo tu bën jëunn, messova vester dassënn nteressant, no? Sci, coche tu dijes, Ivan, per me, ie fove mo jëunn ntlëuta, y l ie beliscimo, me lecorde gën de chël tëmp, sibe dl Rock Festival ënghe y de duc i cunzerc ulache é ënghe tëut pert sul terzo piano mo dla vedla cësa, y purtruep pudovi nianca ite mo al Rock Festival, fove mo massa jëunn, un n iede sons mucià ite, y l segondo ann ei fat l trucco de tò pert pra na band che sunova, perchël ei pudù iló ënghe ite. Ma l fova per me for beliscimo a fé pert ënghe coche dassënn jëunn pra chësta grupa, udove n pue chël Circolo, sci, n pue n travert belau da ruvé ite n pue, nsci ënghe la festes tl terzo piano dantaldut, ulache on ënghe sunà y ënghe fat n pue festa. L fova chisc ani propi, ulache ënghe me cuntova de plu cunselieres a fé la ntervistes per l liber, che l fova na grupa de cumpanies propi y se ancuntova tl Circolo, nia mé fajan festa, ma fé discuscions, sëires de film y propi ënghe se lascé ora n pue, velch che scenó magari ënghe a cësa pudoven nia se lascé ora. Cun l tëmp, coche l ie unì dit dant, fova la cësa nia plu drë n regula dut adum, y perchël an messù tò su l lëur de frabiché da nuef, y ënghe chël frabiché se tira tres duc i 10 ani coche tema, ajache al scumenciamënt se tratovel mo de planifiché, a mez ite saral i ani ulache l fova la sënta provisora, ulache l Circolo messova se n jì per i ani ulache l fova nia la cësa, y daldò la cësa nueva, coche la cunescion al didancuei. Y dan de zaré ju, mo na pitla anecdota, che n grum se lecorda mo dla demolition party, chël fova rati zeche ulache n grum se lecorda gën, o ënghe manco gën, ulache ntlëuta l presidënt Samuel Moroder pudova nia vester nstës, ma ajache l fova via a na noza, ma à da mesanuet cherdà su a damandé sce dut ie a post, y zachei ti à dit sci, dut a post, ntant fovel chegadoies che julova da viere ora, i mures spachei ite, y gips nchin via sun plaza, y l à messù l di do ruvé a scué su. N grum de tel pitla stories ie da liejer tl liber, ma ntant dassënn nteressant ënghe coche l ie unì planificà la cësa nueva nes cunterà sën Patrick Obletter. L fova bele truep ani che ulan frabiché la nueva cësa, la cësa fova bele ormai vedla, duta la normes de segurëza ne fova nia plu a post, l sciaudamënt jiva mé cun bomboles de gas, messan cun pitli furniei, però l fova for l problem che fan cater lies che messan ruvé a una, y pona fovel mo l finanziamënt che fan nia boni da biné. L cajo va weiter nsci truep ani, finché ngali l Nau Giuani à tëut l'iniziativa privata y s'à lascià fé da n architet n proiet de mascima che on po cialà duc adum, on fat truepa sentedes per ruvé a una ce locai y ce locai che jiva pa a chëi d'autri, però ala fin sons ruvei a una. L proiet fova mo calculà de fé n partimënt bas ite per la manifestazions, ulache n ëssa pudù fé cunzerc, n ëssa pudù fé cabaret, n ëssa pudù fé truepa d'autra bela roba, però ntan l fabriché iel stat valgun problems y ne n'ie stat plu fat chësc local. Y chël ie da vester sciot, ajache l fossa n local che ëssa dat n pue' de vita de plu mo tla cësa. Ntan che i fabricova la cësa nueva dl Circolo, fossel sambën stat saurì a dì: ma lascion vester l'atività per n valgun ani, ma chël ne fossa pu nia stat da Circolo. Ntant oven abinà na sënta provisora, la ite tla via Sotria, plu avisa tl partimënt sot dl professëur Edgar Moroder, che purtruep nes à lascià y che ëssa propi śën de jené cumplì 80 ani. Ël fossa stat gën bonamënter a festejé chësta festa, ma sambën cun l pensier sons daujin a ël, che ie danter l auter nce stat per n ann presidënt dl Circolo. Ntant che l Circolo s'ova metù ju, nce la bibliotech ova metù su, ite tla via Sotria, oven mpo n pue' cialà de fé l miec dainora, n ova cialà de mëter a jì cursc, n ova cialà de lascé udëi films, sambën dut cie che fova mesun. Y sambën Samuel Moroder, che fova te chëi ani presidënt, l'ova nia saurida, ajache l Circolo fova for stat usà daniëura de fé gran mostres, mostres mpurtantes, y sambën messoven fé n pue' chël che fova mesun fé. Ma plu avisa nes conta Samuel coche l à vivù chëi ani da presidënt, canche l fova n pue' na situazion de transit y n fova tl lëur de fabriché la cësa nueva. Tla sënta provisora fovel nsci che nëus an nia plu a disposizion duta la sales che fova dant tl vedl Circolo y sambën ons messù n pue' se adaté. Comunque ons abù la fertuna che l chemun nes à metù a disposizion la sala per la bibliotech, la ite tla cësa de Edgar, y plu ans mo n magasin da mëter sot duta la roba. Y n chëla maniera fova la fertuna che pudan tenì davierta la bibliotech, ulache la jënt pudova unì a se mpresté i libri, l fova ënghe n post ulache l fova n cuntat, sce velun ulova unì a damandé o per vel' cuestion. Y laite te chësta sënta pudans po ënghe fé n pue' de manifestazions, de pitli referac, y on datrai, tl mënder, Dias-Vorträge, y per chël pudans fé ilò. L majer problem fova la sënta dla mostres, che on po messù tò y fé ora de sënta, cie che se lasciova fé ons fat te Sëlva, y scenó ons cialà de fé truepa manifestazions ënghe che pudan fé ora, coche l simposio sa Mont o vel' teater te vel' autra sala. Tla cësa nueva, muesse dì, ilò ie fove nia plu presidënt y nia plu tan fat pea a chël. Sambën che la situazion fova n pue' mudeda y n à n pue' messù ënghe se adegué ala nueva situazion, y mé rate che ala fin iesen bën ruvei ite, cun sambën l nuef modo de fé, dije. Tl 2007 iela finalmënter tan inant. La cësa nueva vën inaugureda y sambën per la Lia Mostra d'Ert, per l Circolo, ie chësta na beliscima scincunda. Purempò me recordi, ajache l ie bele i ani ulache ie fove po diretamënter o indiretamënter leprò pra l Circolo, me recordi che a valguni ti savova chësta cësa monce massa nueva. N fova usei n pue' a chësta cësa n pue' cun chësc flair da vedl, y perchël te n colp chësta bela infrastrutura povester sprigulova mo i plu nostalgics, chëi che fova n pue' plu bohémien. Y purempò la pert positiva fova stata zënzauter che cun la bela nueva sala dla mostres fova nce l fé mostres da pert di artisć deventà n pue' plu apetibl, co dì che truep artisć, nce de n cër caliber, ova scumencià a fé dumanda, y dut chësc purtova nce a fé deventé l Circolo n zënter ulache trueps metova ora gën nce si lëures. Tlo à nce śën abù merit coche presidënt Andreas Linder, adum a si vize Sara Welponer, che ova purtà ite, dijon, n'idea de fé ora dl Circolo, n pudëssa belau dì na sort de galaria, de purté artisć, de auzé l livel, de fé dainora, dijon, n zënter, coche dit dant, ulache veramënter n possa nce se lascé udëi, n possa dantaldut cumuniché tres l'ert, y se nuzan de chësta bela nueva sala. Ruvon via a ciaval danter l 2009 y pona l 2010, l ie sambën nce i ani ulache ruvon bel plan al tëmp prejënt, l ie i ani ulache l ie per l prim iede do giut tëmp inò na zaita che vëij la lum, l Puhin, Ma dantaldut iel n tëmp ulache coche presidënt vën lità nce Tobia Moroder, dal 2010 al 2014, per cater ani presidënt dl Circolo, che purterà ite nce n auter aspet inò nuef dl Circolo. Per Tobia sarà l'mpurtanza che l Circolo ebe nce, coche fova bele dal scumenciamënt, plu formes d'ert, y dantaldut a Tobia ne ti jivela nia tant de jì a crì l cunfront, l cunfront ntendù coche polemica, ma dantaldut che l dëssa vester n zënter ulache duc se dëssa sentì bën y possa purté nce si esprescions artistiches. Chël fova n pue', dijon, l'aura, l flair che Tobia ova purtà dl'ert ntan chisc ani dl Circolo. Daldò ons udù che on abù for inò truep presidënc, sarà Rita daldò che nes cunterà po plu avisa n pue' cie che ie stat chisc ultimi 10 ani, da 2010 2020, povester autri doi presidënc che ulësse nce numiné, dlongia Tobia, che à fat si pert ti prims ani, cialan danter l auter nce n pue' de ndrezé ora la finanzes, che fova nia metudes tan bën. Daldò iel inò unì na fase che n pudëssa tlamé plu sperimentela, che se respidlova dantaldut tla figura de Simon Perathoner, de Caio, y plu tert po d'Andreas Kondrak, che inò, mé per dì, à abù l'idea de fé valguna manovres de renaissance, mé per dì, la vetrina ie inò unida adurveda, n ulova inò che l Circolo pulsëssa de vita, che l Circolo ne fossa nia mé n luech ulache mëter ora artisć, ma che propi i cunselieres nstësc deventëssa mesuns per purté l'ert y purté la cultura danter la jënt. Ma Rita, ie ne ue nia me slungë plu de tant, ajache ala fin iel po chël che tu es metù sot a l udlon. Rita, tu ies da nianca tan tëmp la bibliotechera nueva dl Circolo, ma on udù che tu n'ies nia mé bibliotechera, l t'ie propi jit a cuer tlo sta ncëria, y tu ies propi nce bele stata bona de ficë l nes te cie che ie stata duta la storia dl Circolo, y povester propi tu da dedora, ciuna minonga te es'a fata dl Circolo de chisc ultimi ani, ce vënt ie pa jit te chisc ultimi ani fin a śën? Avisa coche t'es dit, Ivan. Ie son povester l'unica dla grupa de lëur che fova nia tl cunsëi dl Circolo, nia fat, l formegia papier da dedora de ca y per chël bel plan, cun respet, ma propi cun la curiosità sons jita a me crì duta la nfurmazions. Y canche pona é giapà la puscibltà de scrì pea l liber, é pensà che ulësse propi gën purté nce la testimonianza di ultimi 10 ani, che sta ueia de Circolo che à for abù, nce dant y nce ti ultimi ani, i ultimi 10 ani ie l spiedl n pue' dla lia de chël che ie stat passà, la ueia de fé ativiteies de aut livel y la ueia de sté adum y sambën a crì for na nuvità, no? Coche t'es dit, chisc ultimi 10 ani fovel valgun presidënc, sies, uniun à purtà si sughetto y chël ie nce drët, ajache l fej la vivanda, y coche t'es bele dit, fovel Tobia y po Simon sambën zënza, y daldò iel stat fat cun chisc persunajes n pue' de roba che ie stat fat cun l simposio, che ie sambën na cossa che ie na putënza, po iel stat fat inò la mostra, che ie n pue' na cossa che vën fat normalmënter, y pona n povester cun l presidënt Andreas Kondrak inò n pue' n aspet che fova bele plu da giut, n pue' plu viers la mujiga. Y tlo audions povester na testimonianza d'Andreas sun si ani de presidënza. Sci, per mé sambën la prima esperienza cun l'ert, n possa dì nscila, chël fova sambën la mujiga. Dat che é chësta pascion per la mujiga. Però ie muesse dì, da canche Simon Caio m'ova damandà sce ulove ruvé pra l Circolo a fé pea n pue', a urganisé, a judé n pue' ntëur ite, po tl prim fovi paer che ulove nia ruvé, però po sons po ruvà y son ganz cuntënt, ajache chël che à, ie muesse dì la verità, che chisc valgun ani pra l Circolo m'à efetiv mudà la vita te n cert modo, l co udëi l'ert, l udëi l'ert nce te n auter modo, che ie nia mé la mujiga. Y per chël ie chël stat dastramp na bela cossa che me ie suzeduda tla vita de gra al Circolo. Y sambën po ti tëmps ulache fove presidënt, iló me savova po sambën bel a urganisé cunzerc y nëus on fat events de mujiga d'uni sort, nëus on tlo danter da Laganas nchin a Reverend Beatman, pu veramënter de dut n cont de mujiga belau, y chël fova stat dassënn bel, y nstësc on sunà suvënz pea, y chël fova nce for bel, y pona però on nce fat autra robes, sciche canche on fat la rooftop, la bar lassù tla loft, l Terzo Piano, ulache chësta pitla sala, che fova plu che auter stat n proiet da ciaculé dan l efetif giaurì chësta bar per l Circolo. L fova da rì audëi la reazions dla jënt te Dorf, di autri, d'autra bars y nsci inant, audì de duc, y s'audì ch'i gëura na bar, y ch'i po nia giaurì tlo su na bar, y dut cant, che l va nia y che l va nia. Y chëla ie stata stramp na bela esperienza, nce te n cër cont fova pona nce la politica danterite, cherdova su y dijova de lascé vester ngali, che l ie nia plu da rì, che l ie nia plu da rì, che l ie nia plu da rì, y sambën a nëus, sciche tei pitli mutons, savova for mo plu da rì, mo plu da rì, y l'on trata ora mo plu lonch, y ala fin fovel pona chësta inaugurazion de chësta bar, l Terzo Piano, y sci, ie stata na bela esperienza, y ruvei iel deguni de chëi che bruntlova danora, però chël fova pona inò pa zeche de stramp bel. De gra, Andreas, mei da stufé canche tu rejones, y da rì che sia de doc. Sambën, cie che me vën a pensé, on suvënz rujenà de inovazion, rujenà dl Circolo, ma ala fin suvënz ne muessen nia stramudé dut per vester inovatifs. Datrai tlechel povester abiné vel cunzet da dant y l mudé mpue ntëur per l trasfurmé y l prejenté te na forma nueva. Nsci iel propi dan n puec d'ani suzedù che Lukas Pitscheider, cun l aiut dl Circolo, à sëurantëut n'idea che povester fova bele da giut tl'aria, ma che deguni ne ova metù tla mans. Chëla de fé reviver inò da nuef la cultura dl film. Y Lukas Pitscheider à pona defati abinà, dijon, l ardimënt de fé la Dolomitale, l film festival metù a jì sambën cun l aiut y cun l sustëni nce dl Circolo. Lukas. La Dolomitale ie nasciuda sciche truepa cosses genau sun chësta couch, tlo ie nasciuda l'idea dl Puhin, tlo ie nasciù n grum d'autra bela cosses, y te chësta lerch che nes dà tlo la bibliotech ie ënghe nasciuda la Dolomitale. Sci. Ve conte magari n pue coche la ie stata avisa. L ie cioè dan trëi ani, propi avisa trëi ani, fova la festa che st'ann possa l chemun nia fé, also chëla per la lies, ulache duc ie nviei. Y ilò m'à tlo la Sofia tëut pea, sun streda l'ovi pa ancunteda, chëla colega tlo, cafè, stroc, sciche for. Y pona fova mefun duc chisc presidënc dla lies, y fova n pue, sci, klar, la moscia te chësta bela sala de cunselieres de chemun. Y mé, sciche dì, tlo dal propi tan n grum de lies, also me nmagini sciche te puec posć al mond, ma una na cossa manciova, m'à savù a udëi ilò, sciche dì, l film ie eigentlich nia raprejentà tlo, sceben che son na valeda, n luech, m'é dit, cun Giorgio Moroder, cun Luis Trenker, nasciui su per tlo, y fova bele plu giut stat rujenà de fé nce sëires de film mpue plu professionel, also l van nia dala mans, fova genau tlo nce, m'é dit, tlo dovia chësta Leinwand, de film, chël ie sën n'autra cossa, mpue ch'on tenì tl pitl, mpue tla lia laite, ma n pensova de fé zeche plu de grant. Y ntlëuta ovi rujenà cun Fabio, l ie sën presidënt, coche savëis, coche l foss pa tecnicamënter da fé, ie me pensove la ne jirà nia, nce per motifs tecnics, ajache chësta pitla sala dla mostres ie nia auta assé, meni, muessen pa nce fé adatazions per fé a na maniera che se lascia fé na prejentazion, no? Y ël minova pona bën: tu, me sà che se lascia fé zeche ora de chësta sala, n muessa mefun montieren n pue la boxes, na Leinwand. Y no, pona chësc m'à dat n pue forza, y nsci ciuldì s'on dit, purton ma ite l film nce tl Circolo. Nscila sons ruvei bel plan ala fin de chësta prejentazion, prejentazion dl liber per i 100 ani dl Circolo, 100 ani che julëis sën ntan l event te chësc viac virtuel danter duc chëi ani. Sambën, do n tel liber adrovel nce i finanziamënc, finanziamënc che ie stac mesun de gra dantaldut al aiut d'assessorat ala region. Dantaldut de gra, dijon nia tan per l liber, ma dantaldut per l'atività dl Circolo iel de bujën suvënz de finanziamënc che vën dai chemuns de Gherdëina y che vën sambën ënghe dala provinzia. Sce l fossa na situazion normala, po bonamënter fossans ncuei de scialdi de plu tlo, no, simpatisanc y reprejentanc d'autra lies y autoriteies politiches. Ncuei l ons fat n pue te n pitl cërtl, ma purempò ons ulù nvië i reprejentanc dla politica che nes sustën a nes saludé. L prim che ulon saludé ie sambën l patron de cësa, che on bele mparà a cunëscer tres nosta cuntedes, Tobia Moroder, che da presidënt dl Circolo ie deventà diretamënter ambolt. Tlo vëijen propi che datrai ne san mei ulà che va la pluma dl destin, no? Tobia, povester nes contes o nes portes tu povester śën ti saluc, prëibel, sce pudon se cunlië cun te, Tobia. N bon domesdì a duc chëi che scota su y cëla pro da cësa a chësta prejentazion n pue particulera de n liber n pue particuler de na lia n pue particulera, che à abù te chisc 100 ani na storia defin particulera. Dantaldut ulëssi saludé l presidënt Fabio Perathoner y dut l cunsëi dla Lia Mostra d'Ert da śën y sentì gra per l nvit a chësta prejentazion. Ie rate che duc nëus s'assan mbincià y aspità de festejé chisc 100 ani defin autramënter, ie rate che na lia che à na tel mpurtanza s'ëssa merità de pudëi festejé deberieda cun duta la cumenanza chësc avenimënt. Purtruep iela unida autramënter, ma purempò, ie rate che sce l ie na lia che ie stata bona de se adaté tla storia for inò ala situazions particuleres, ënghe situazions ncresciëules y ries, po iel propi stat la Lia Mostra d'Ert. Ie é abù l unëur de pudëi cialé l'anteprima dl liber, muesse dì che l ie n liber da bestia garatà, n liber plën de vita, n liber che conta la storia de Urtijëi, ma de duta Gherdëina, ie rate n pert monce la storia de dut Südtirol. L ie n liber che viv dla anedotes y dla stories cuntedes dai vedli presidënc y ënghe dai cumëmbri che à duc, rati, fat pea truep te si ani d'atività per l Circolo. Ie rate che duc à purvà veramënter a dé si cuntribut, nia mé tan tla lia a svilupé l descors culturel de chësta lia, ma ie rate che duc chëi che fova cumëmbri dl Circolo, che i à purvà a nvië via zeche, ie rate, che à purtà a de gran mudamënc tla sozietà. Ie rate che Urtijëi y duta Gherdëina ne fossa nia la medema, sce l ne fossa nia na lia sciche la Lia Mostra d'Ert. Ie rate chisc 100 ani, che à vivù, rati, mumënc dassënn nteressanc, ënghe mumënc n pue plu riëi, chëi ie n pue la desmustrazion de coche la Lia Mostra d'Ert ie nraviseda tla sozietà, y ie rate che cie che la Lia Mostra d'Ert à ënghe purtà ite, chël ie zënzauter ënghe l aspet critich, ënghe prospetives desfrëntes, manieres desfrëntes de udëi la cosses. Y ie rate iust te na valeda ulache l svilup ne ie nia for stat sann iel inant de bujën che l sibe na lia ënghe critica, ënghe che cëla cun n uedl datrai propi n pue critich a cie che suzed tlo danter nëus. Ie ti mbince ala lia de pudëi povester n auter ann tò do la festa di 100 ani. Ntant iel sun mëisa chësta beliscima documentazion dastramp nteressanta, che spere che ebe ënghe l suzes che la se merita, y ie rate che per uniun che l tulerà tla man saral zënzauter da bestia nteressant a pudëi cialé ite te cie che ie stata la storia d'Urtijëi di ultimi 100 ani. Mbince a duc mo veramënter na bona letura y speron veramënter de pudëi tosc inò se senté adum y fé festa deberieda per la Lia Mostra d'Ert. De gra a duc mo dl nvit y biei saluc. De gra Tobia, y tlo iela la publicazion, tlo pudëis la udëi, y sun chësta jirons mo ite dopro plu avisa, nce per udëi coche n ruva pra chësc liber. Śën ulassans scuté su i saluc dl assessëur regiunel Manfred Vallazza y dl assessëur provinziel Daniel Alfreider. Bun domisdé, al é n gran onur por me ch'i pó ester incö cun os ala sentada y ala presentaziun dl liber, ince sce i ne podun nia ester düc canc adöm y se dé la man y se fá le gratulamënt persönlich. Por fortüna él la tecnica che stá pro che podun ince fá chësc online-mäßig y che al é ince dërt che la tecnica i jüda inant. Mo i oress eben se fá gratulamënt incö por le liber che ëis fat, y al é n onur por me ince che assessur regional che á podü finanziell ince unterstützen chël liber, deache al é einfach na bela cossa, olache vos ëis tut ite la storia y ci che ëis fat ti 100 agn, y chël é eben dër important por nosta cultura, por le lingaz ladin, che al vais inant y che al sides ince tröc de nüsc mituns y ince les proscimes generaziuns che ais val' da ciaré do, ci che al é gnü fat tla Val Gherdëna, y sambëgn chësc é ince bel nia ma por la Val Gherdëna, mo ince por la sura munt fora, che düc vëiga ci che ëis fat döt cant te chisc ultims agn. Porchël dër, dër n gran giulan da mia pert, y podëis sigü cunté ince indô sön n finanziamënt dla Regiun inant, cina che sun, deache chësc é einfach proiec che é val' de bel y che porta por nostes valades. Iö oress ince tó l'ocajiun da se auguré a düc canc de beles festes da Nadé, ince a vostes families, y che podun indô s'incunté tl ann 2021 düc canc indô adöm, indô podëi se la cunté, y che rovun indô zruch ala normalité. Porchël iö oress se auguré de cör dër n bun ann 2021 a düc vos, a vostes families, y se auguré ince dër tröpa sanité, che rovëis bun inant ince tl 2021. Dër bel giulan de döt cant y de beles festes ciamó. Bun de a dötes, bun de a düc, al é n gran plajëi podëi ester incö chiló cun os y podëi se saludé a chi che á organisé naturalmënter döt cant te chësta nöia forma de livestream y suradöt a düc chi che se colegheia y é incö cun os para a chësta presentaziun dl liber 100 agn Circolo, dada fora dala Lia Mostra d'Ert. Por nos él important, porchël me sál tan bel ince da ester lapró y sostigní chëstes iniziatives, ince sce al n'é nia plü poscibl te chësc momënt da s'incunté personalmënter, da s'incunté de porsona. Chiló él porsones che se lascia nia do fora, che se mët a desposiziun, y suradöt chiló oressi ti fá n complimënt a chi che á organisé, chi che á lauré te chisc mëisc por dé fora chësta presentaziun y por organisé chësta presentaziun, propi deache an ó nia se lascé do fora. Fá odëi che sun chiló, nosta sozieté afrontëia ince chësc momënt ri, y canche an baia de 100 agn, spo messunse dí che nosta sozieté y suradöt ince nosta comunité ladina y comunité te Südtirol, te nostes valades de munt, te chisc 100 agn á vissü tröp. Y odëi che al é na continuité ince tl monn cultural, tl monn dla creativité, tl monn artistich é bel, é por nos dër important odëi sciöche les situaziuns desvalies che un podü y messü vire te chisc 100 agn vëgn ince rapresentá ince cun n acompagnamënt, dijun ma, dl monn cultural. Y chël é por nos dër important, y iö oress ti fá ciamó en iade n complimënt a chi che á lauré fora chësc program, chi che le presentëia, y suradöt rengrazié y dé forza da fá inant insciö. Savun che suradöt por na comunité picera sciöche la nosta, la cultura, le monn dla cultura, le monn artistich é fat da porsones, da porsones cun tröp impëgn. Y chël ó dí, dunde inant forza a chi che realisëia, a chi che creëia, a chi che dá ince n contribut cultural propi cun süa forza espressiva vigni de. Porchël n dër bel giulan, de gra a döt ci che ëis fat y ci che fajarëis inant, y sun curius, y sun de osc laur, de ostes presentaziuns, y augüri a düc canc chi che é incö colegá na bela presentaziun y suradöt ti proscimi dis de beles festes en familia, ciarun de tó döta l'energia che vëgn dada da chisc momënc positifs, propi por s'arjigné ca indô a afronté n ann 2021 cun tröpa forza che adorun propi por afronté vigni cossa che vëgn tla manira plü positiva poscibla. Porchël ciamó en iade a ostes families y a os düc canc n bun tëmp d'Advënt, tröpa energia positiva y suradöt tröpa forza por le proscimo ann. Döt le bun y na bona presentaziun a düc canc. De gra ai assessëures Manfred Vallazza y Daniel Alfreider per chësta paroles de sustëni. Ie pënse che la va a piz bel plan, bel plan, y l ie ënghe ëura de ti dì a chëi che nes cëla da cësa ulache i possa giapé l liber, liber che speron descëida inant l bunder de chëi che liejerà. L ie n liber ënghe bën adatà te chësta perioda d'Avënt, ulache n se la tol povester n pue' plu trieva, nmagine che truepes de vo veramënter arà legrëza a pudëi tlo jì n pue' plu sot te chisc anedoc che ie bele n pert unic auzei ora. Liber che possen sambën giapé l apustan sota la miscion che unirà śën scrita su tlo, pudëis udëi, pudëis mandé na e-mail a chësta miscion, nscila pudëis sambën apusté l liber, che giapëis ncuei per 34 euro, che ie n priesc speziel, daldò uniral 38 euro. Perchël spazëve, apustëve l bele śën. Truepes de vo ne arà mo nia fat la scincundes da Nadel, che vën for lascedes al ultimo, co sé ie, perchël chësc pudëssa vester propi na blòta scincunda da Nadel. Unide scenó ënghe de persona, ntan i orars de bibliotech tl Circolo possen ënghe l giapé, y scenó sambën laite tl Istitut Ladin Micurà de Rü, ulache pudëis sambën ënghe giapé l liber. Coche dit, na scincunda che fajerà legrëza. Y po ie śën unì propi l mumënt ënghe de rengrazië duc chëi che à fat mesun che l sibe, che l fova puscibl stampé chësc liber, dantaldut de gra al contribut ënghe tlo de truepa ëures de jënt che à metù si pascion y si ideal te chësc liber. Rengrazië ulëssi dantaldut te, Gretl, Gretl Senoner, tu foves dal prim mumënt a una de fé pea chësc liber, te es laurà ora n cunzet, a na moda che nia ne mance, per dé n liber che veramënter respidlea ala perfezion cie che ie stat chisc 100 ani, y rate tlo es tu veramënter n grandiscimo merit. Perchël de gra, Gretl, gran pert dl merit va n chësc cont dessegur a ti. Nia desmincë ulëssi Rita, Rita Lovas, tu es durmì puech l'ultima nuetes, m'es dit, che la va agli sgoccioli, coche n dijëssa per talian, dan la publicazion dl liber, y tlo ne possen nia plu fé l orar mé d'ufize, tlo vala tres tres, no, fin ala fin, y tlo veramënter ne te es tu nia scundù. De gra, Rita, tu es propi dat ite n nuef curs dl Circolo coche secretera y veramënter de gra mo n iede de chësc gran contribut, tu es propi fat n boniscimo lëur. Leander, nce tu cun la sensibilità for per l ladin, per dut chël che va ntëur la cultura, iel stat bel che ënghe l Istitut lëura pea, adurvon for inò la culaburazion ënghe danter la istituzions defrëntes, acioche n lëur posse unì fat sciche se toca. Ie rate propi canche vën ora chëi libri iel d'mpurtanza che ala fin l sibe la quadratura del cerchio, che n dije nia daldò: ma chësc assan pudù fé miec. Y chël rati propi, ti cialan nscila stampà y l sfuiadan, iel propi n liber fat drë bën sciche se toca. Ma cie fossa pa n liber zënza si cuntenuc? Y tlo messons dantaldut rengrazië la grupa de lëur, i autores che se à dat ju, che à nvestì n grumon d'ëura per jì a nrescì, sambën in primis Elfriede Perathoner, che te si funzion de storica iela stata bona de fé n grumon de tuedes, de jì a nrescì ti archifs, de rumé su dantaldut, ajache, coche sà chi che lëura ti archifs, po ne iel nia che n abina i documënc mé nscila bel riesc, y ie rate propi che la pert che ie povester for mo n pue' manco cunesciuda, chëla ie ënghe dessegur per truepes scialdi, scialdi nteressanta da liejer y da unì sëura cie che l fova te chëi prim ani tl Circolo. Ma ons abù nce tlo sambën Sofia Stuflesser, che à fat n grandiscimo lëur, Medea Moroder, che coche dit ne ie purtruep ncuei nia tlo, Christine Runggaldier y pona sambën nce tu, Fabio, coche presidënt es abù l gran not de coordiné dut y de mëter a jì dut. Rengrazië ulëssi pona sambën chëi che à fat la grafica, Alfons Demetz nes à bele cuntà de ce aventura che l ie stat per cunfezioné chësc liber, laite te n cunzet che stebe mpe, l ti à judà dantaldut Daniela De Fazio y duta la Gruppe Gut. Auzé ora ulëssi però sambën nce Simon Perathoner de Caio, che à abù l'idea y l cunzet de chësc liber al scumenciamënt. Anni Corradi à laurà adum a Gretl tla scuadra de redazion, à fat ënghe ëila n boniscimo lëur drët a puntin, y a puntin ie nce stat l letorat fat da Marina Demetz y sambën nce dala cunlauradëures dl Istitut Ladin Micurà de Rü. Po sambën Cordes y Butons, cie fossa pa Nadel zënza n pue' de mujiga, te chësc mumënt ulache ne pudon bën nia jì dlonch y ulache messon n pue' sté a cuz, almanco chësta notes nes à n pue' ralegrà y à purtà n pue', dijon, n pue' d'atmosfera ënghe tlo per chësta prejentazion. Perchël de gra a duta la grupa Cordes y Butons. Y nia per ultimo, ie muesse dì l'aurità, canche son unì ite te studio me ei pensà, bestia, tlo me fej la cosa sul serio, me ie passà l tëmp dal 1920. Duta la grupa tlo de Bean y dl studio dl team Webe, che nes à permetù ncuei propi de pudëi tò su chësta trasmiscion a na maniera dassënn prufesciunela, y ie rate che zënza d'ëi ne fossl nia stat mesun, ënghe ma tragica. Ie rate propi, vo i udëis nia, ma ëi à veramënter fat n boniscimo lëur. De gra, Bean. Ala fin sambën rengrazion mo n iede duta la istituzions nce politiches, Provinzia, Chemun y sambën Region, la Region à n gran pert nce dat n bel contribut per l liber, zënza chël sustëni ne fossel nia mesun dé ora n tel liber. Ma l gran rengraziamënt che me sta a cuer dì va a duc i ulenteres che à fat y furmà, duc chisc ani, à dat ca si tëmp per fé che l Circolo sibe veramënter na cësa viva. Na cësa ulache uni di iel n plajëi udëi jënt che va ite, jënt che va ora, jënt che uel sté mé n ann pra l cunsëi, jënt che vën a fé na performance o che datrai ie mé per cajo tlo, zënza bele l ulëi. Dut chësc porta pro che nëus ala fin on al didancuei, dlongia, dijon, la gran sëves che on te Gherdëina, nce pò vester n'onda n pue' plu alternativa, n pue' autramënter, y che permët dantaldut che uniun abine tlo tl Circolo na si lerch. Cun chësc ulessi finé via, l ie stat per mé n plajëi pudëi mené tres chësta prejentazion dl liber, coche dit n pue' autramënter, ma ie ne posse fé auter che rengrazië mo n iede duc per chësc lëur che ëis fat, y a vo diji: jide a cumpré l liber, che l se paia. Na bela sëira a duc y viva l Circolo!